ʻIa ora na tēpute i tō tāua fārereiraʻa i teie nei pō, tēpute Jean-Paul Tuaiva, ʻia ora na i teie nei matahiti ʻāpī nei. ʻIa ora na Mata, ʻia ora na te huiraʻatira mātaʻitaʻi mai nei iā tāua. Hou au e hinaʻaro au e faʻatae tō tāpaʻo aroha i tō tāua huiraʻatira. ʻUa haere mai, ʻia ora na mai tātou i teie nei hora, e ʻia maitaʻi tō ʻoutou nei tino, ʻia maitaʻi tō ʻoutou oraraʻa, e ʻia manuia maitaʻi tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa i teie matahiti. Tēpute, tē ʻite mai ra tāua e te roaraʻa o teie nei hepetoma tā tātou i ora mai na, teie parau ʻāpī, teie hāmani ʻinoraʻa, i tō tātou nei fenua faʻatupu-atoʻa-hia te tahi rururaʻa rahi teie i Papeʻete nei, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa, nā niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa tēpute, te mau ʻohipa o tei tupu i ō tātou atoʻa nei? Te parau mātāmua roa, manaʻo nei vau e, tē haere ra tō manaʻo i roto i te mau ʻutuāfare o tei roʻo nei i te ʻati. Nō te mea, e ʻohipa hāʻiri tei ravehia i te fenua Farāni, e nei tō parau e, ʻohipa rahi tā te mau puʻu, a te mau mūtoʻi Farāni, tei rave i te fenua Farāni, e maoti teie mau mūtoʻi e matara mai ai teie fifi. E manaʻo nei vau e, terā tō pāhoʻi feruriraʻa i roto i teie matahiti, ʻia pāpāruruhia tō tātou mau huiraʻatira i nei Pōrīnetia, ʻia terā mau feiā e haere mai i roto i tō tāua nei fenua. Haʻapaʻarihia te pārururaʻa mai tei ʻitehia i te fenua Marite? Te reira, te reira, e haʻapaʻari atoʻa te pārururaʻa i te mau ʻōtiʻa e vai nei i roto i tō tātou nei fenua. Māuruuru maitaʻi tēpute nō te mau manaʻo mātāmua, e hoʻi mai ā tātou roto maʻa taime iti, ʻa ʻinaha hoʻi te piti o tā tāua nei tuhaʻa. ʻAhoma, haʻamanaʻo atu ʻoe i teie pō, 10 miniti toe hora 8, teie nei faʻanahoraʻa huru taʻa ʻē, Zone interdite, niuhia atu ʻoe i te parau teie nei tōtōāraʻa o tei tupu nei te veʻa Charlie Hebdo, i teie mahana toru tā tātou i haere mai na. Haʻamāhuta i te parau te tere faʻafaufaʻa o te fenua nei te tautoʻoraʻa teie a te faʻatereraʻa Édouard Fritch, mā te fāriu i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa rarahi, ʻōpuaraʻa Mahana Beach, te ʻōpuaraʻa Hainan, ʻaore rā teie nei ʻōpuaraʻa faʻaʻamuraʻa iʻa i Hao, e ʻere te reira anaʻe, te rohi ʻāpipiti atoʻa ra i te hau nui, e mai ia te mau tātararaʻa. ʻAmuihia vau 12 rahiraʻa mātete ʻohipa i faʻanahohia i te hau fenua, 3 mīria 300 mirioni tei tuʻuhia i roto i te paturaʻa i te mau nohoraʻa, 1,9 mīria nō te mau nohoraʻa au nō Labe, 1,2 mīria nō te mau nohoraʻa i Teroma, ʻamuihia, 118 nohoraʻa, 12 nohoraʻa nō Papeora. Tē tiʻaturi atoʻa ra te hau fenua ʻia paʻepaʻe, ʻia faʻaitoito atoʻa mai te mau fatu teie ʻohipa. Tē ani nei mātou i te mau ʻona teitei i roto i tō tātou fenua, ʻia faʻaitoito atoʻa hoʻi rātou i niʻa i tā rātou tuhaʻa, ʻere? E ʻeiaha atoʻa hoʻi rātou e tīaʻi noa e nā te hau fenua e faʻaoti i te mau mea atoʻa i roto i tā rātou mau tuhaʻa. Nō te reira, e manaʻo faʻaitoito teie i te tāʻatoʻaraʻa, ʻia huti tātou, ʻia hoe tātou i teie vaʻa tō tātou, teie vaʻa o Pōrīnetia, e ʻia nehenehe tātou e hoe i roto i te hiʻoraʻa nō tō tātou ananahi. ʻĀreʻa nō te mau ʻōpuaraʻa rahi mai ia Mahana Beach, Hainan, nō te ʻōpuaraʻa paturaʻa i nā piha 500 o te hōtēra i Atimaono, tae noa atu i te hōʻē fare pereraʻa, hōʻē pahī faʻaorioriraʻa rātere tei roto noa atu te reira i te tuatāpaparaʻa, e ʻere ā rā nō teie matahiti. Tiʻaturi rā, i niʻa i te ʻōpuaraʻa faʻaʻamuraʻa iʻa i Hao, pēnei aʻe nō teie ʻāvaʻe tiunu, haerehia atu nei tātou. Tē hinaʻaro nei tātou e faʻatupu i te ʻohipa, e fāriʻi tātou i teie mau ʻona, nā roto i te mau tētē nō rāpae mai, e faʻaʻohipa i tā rātou faufaʻa moni roto i tō tātou fenua, nō te reira te faʻatereraʻa o te fenua e turu ai teie mau ʻōpuaraʻa mai Hao nei, Mahana Beach, tae noa atu teie ʻōpuaraʻa mai roto mai ia Hainan. E nō te tupu maitaʻiraʻa o te mau ʻōpuaraʻa maoti atoʻa te turu a te hau nui, nā roto i tōna hoʻi-faʻahou-raʻa mai e tuʻu i tāna tuhaʻa i roto i te ʻāfata autaeaʻeraʻa. Hau nui atoʻa e tāuaparau ra i te hau fenua, nō te piti o te faʻaauraʻa o te mau ʻōpuaraʻa, mai teie atu matahiti, e tae atu i te matahiti 2019. Tēpute Tuaiva, nā ʻoe paʻi tāua te parau i te matahiti 2004, tā ʻoe aroraʻa rahi i niʻa i terā ʻāfata RSPF, e aha atu ra tōna parau i teie mahana? Māuruuru i te uiraʻa, Mata, nō te mea tē ʻite ra vau i teie matahiti maʻiri aʻenei, te manuiaraʻa rahi, te mau ʻōpuaraʻa tā mātou i amo nei i te fenua Farāni, mātou hoʻi ra te mau tēpute, te mau huitōfā. Parau nō teie ʻāfata toru mea RST. ʻUa ʻite pauroa tātou i te parau ʻāpī, e tē hinaʻaro ra vau parau e, e ʻere te mea ʻohipa ʻōhie. Nō te mea, tē vai atoʻa nei terā fifi i te fenua Farāni, e maoti te mau ʻohipa e te mau revaraʻa, te fenua Farāni nō te tūtavaraʻa, nō te ʻimi i te mau rāveʻa ʻia haʻamāramarama mai te hau faʻatereraʻa i tō tātou nei fenua Farāni, i te mau fifi i ʻitehia i tō tātou nei fenua. Nō te mea i tō mātou manaʻo ra, te mau feiā e vai nei i roto i teie ʻāfata, ʻua ʻere nei te ʻohipa, te mau taiete o te topatari, terā te faufaʻa rahi tā mātou i amo nei i te matahiti 2014. Te piti, nā terā e faʻaʻite mai ra, ʻua hoʻi mai te tiʻaturiraʻa i rotopū i te fenua e te hau nui. Mea pāpū te reira. ʻUa fāriʻihia mai mātou nā te faʻatere hau mātāmua roa. ʻUa fāriʻihia te peretiteni Édouard Fritch nā te peretiteni Hollande. Nō reira vau, terā te mau tāpaʻo rahi i vai nei i teie mahana, te ʻua hoʻi mai roa te tiʻaturiraʻa i roto i te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua e te hau farāni. E, mea rahi ā te mau ʻohipa tā mātou i amo nei i te matahiti mea riʻi aʻenei. Parau te tiripuna fenua, i te mau ʻāvaʻe e haere mai terā tiʻa. Te parau nō te tribunal foncier, e haere mai te peretiteni o te tōmite rote o te ture, Monsieur Jean-Jacques Urvoas, ʻōna te paʻoti rahi nō teie tōmite, haere mai e ʻimi i te mau rāveʻa, ʻia iritihia te mau fifi i roto hoʻi ra i terā mau ʻohipa fenua tā tātou. E tē vai atoʻa nei te mau fifi i roto i tā tātou nei mau ʻīrava papa ture, terā atoʻa te tahi vāhi o tā te faʻatereraʻa a te hau fenua i teie nei, e haere mai ʻōna i te hopeʻa fepuare, nō te hānanea vau te mau rāveʻa e hinaʻarohia e tātou. E aha te parau terā mau fenua e fatuhia nei i te hau nuʻu faʻehau? E hoʻi mai terā i roto i te rima o te mau ʻoire? Terā atoʻa te tahi ʻohipa ʻāpī. ʻUa faʻaoti, ʻua māʻitihia hōʻē amendement tā mātou i tuʻu atu, ʻia faʻanaho te mau ʻoire e te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua, terā mau fenua fatuhia i te nuʻu, i te matahiti 2009, tae roa mai i teie mahana, e ʻua oti, ʻohipa oti te reira, te matahiti i te ʻōmuaraʻa o te matahiti, e fānaʻo rātou i te mau fenua, ʻua ʻite tātou ē mea rahi mau ʻohipa e hiaʻai ra i Réunion i te mau fenua, ʻua ʻite tāua, e ʻohipa ia tō muri mai. Faʻaroʻo atoʻa na tāua i te parau nō te haʻamāmāraʻa o te mau tute, te riro atoʻa i tautururaʻa i te mau taiete, tōna parau. Terā atoʻa te tahi manaʻo rahi, e vai nei te mau fatu taiete i roto i tō tātou nei fenua, ʻoia hoʻi Air Tahiti Nui, Air Tahiti, e te mau taiete utaraʻa. Parau nō te défiscalisation, ʻua hōroʻa mai te faʻaotiraʻa i roto mai te faʻatere hau mātāmua e te faʻatere hau haʻapaʻo nei te faufaʻa, Christian Eckert, e fānaʻo rātou i teie mauhaʻa, i hau atu i te matahiti 2017. E nehenehe parau ē i teie matahiti, e hiʻo tātou e, e āfaʻi ra tātou e haʻapāpū roa atu teie ʻōpuaraʻa ture. Te parau teie nei moni uira, terā tauturu hoʻi ra, ʻua haʻa atoʻa mai na ʻoe i terā tumu parau. Terā, teie tāʻu ʻohipa mātāmua roa i teie matahiti 2015, nō te mea tei roto tāʻu tōmite ʻohipa, e ʻia fānaʻo tō tātou nei huiraʻatira teie ʻāfata tauturu, ʻia haʻamāmāhia te parau nō te uira. Tē fānaʻo nei i teie mahana, teie matahiti, te fenua Wallis et Futuna, te toera Tatauso, e te fenua Taratoni. Manaʻo nei vau i teie matahiti, e tē ʻāmui nei mātou i te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua, teie ʻōpuaraʻa, e ʻia tuʻu tātou i te mau rāveʻa i teie hopeʻa matahiti. Tae noa atu i terā mau ʻohiparaʻa tā ʻoutou i rave mai i te roaraʻa o teie matahiti, tē reva atoʻa nei ʻoutou i te Farāni, fātata 12 ʻāvaʻe ʻoutou i ʻō, hōʻē taime i te ʻāvaʻe, nō te haere atoʻa fārerei tō tāunu, ā ʻoe, e aha te huru? Parau pāpū te reira, e ʻua hiʻo vau i te matahiti mea riʻi aʻenei, ʻua tere vau 12 taime i te matahiti 2014. E tē haere atoʻa nei, tae noa atu paʻi tā mātou mau ʻohipa iriti ture, tē haere atoʻa nei mātou mā te mau feiā maʻi i roto i te mau fare maʻi. Tē haere atoʻa nei mātou fārerei i te mau pīahi. E ʻua haere atoʻa atu nei au e fārerei tō tātou mau tamariʻi Tahiti e haʻa nei i roto i te mau nuʻu faʻehau, manaʻo nei vau ē terā atoʻa te mau ʻohipa tā mātou e tiʻa e rave i te fenua Farāni, nō te tāpiʻiraʻa i tā tātou nei fenua. Tō fa, māuruuru, te piti, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō. Māuruuru, Jean-Paul Tuaiva.